Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Nahan m za hen akpan u igbanjôô nem kwagh ne yô, ku mi hide mi, a kaa mo kange, na mo tsuron saa gbang gbang gbang, nyom pue nana mar ga, tsô ivese ia due ishima. Ivese ia due ishima je, kwase due. Me nenge u anngô na kpa shi una lu gbongo uhar mo kua mndor dee la, mo tsuure. Kpa kpa. Soo ga saa shon a tôndo kera tô. Ma i bee bee vindi vindi, ka kwagh m soo kpaa je. Tsô wan ngun ne ne wan ngô na, wan da je. Wantor a kera mar mar ga jinin cii, ka u kangen je, kange me ta cuu. Soo ga, sar a gboo kera tô, ka kwase wam ga. Ka kwase a lu iember i ya ye. Nahan er i kange je se nahan, mo di m gomba m kange sar ve. Aluer iember i ya kwase ngu, man kera gba sha mi ga yô, kwase la una due. Man igbongo u ve la kpa una bee. Nahan u maren ga, u maren iyange i môm kpaa ga. Wantor, ka wen kange u sar ne ye. Dooter, igbongo u iyol, u nenge a wan ga, nyom pue. U nenge a nan ga yô, kwase a due ishima, sha ci u iember ya kera lu ga, wan ngu ga. Nahan shi ka nyi shi? Kwagh una gba yô, ka ndihi tseegh una va ker. Ngô na una hii we ne, anyom pue je, wan kwase ngu a mar ga. Man anjô u kase ya, ka a koma ga. Ayange ahar vough, una gba ayôôso. A lu a due wan na ishima kpaa ga. Nahan ka kwagh u m lu eren kpôr kpôr je, man m lu eren nahan, dan mumun je ishima yam ia gba shin kwagh shin. Ka mo ve, kwagh na ve shi iyange mi ve, yav shin, dan tiru, kindi, gbang gbang. Wa wua be, Dooter, maren iyol, wan a Wantor ga. Wa, ne kpe nyôron, u shi gba na, iyange nyulen. Nahan kwagh ne ne, aluer a er tom a doon kpen kpen. Man i lu nan or va nenge kpa nan fa er za dia kôngo u, ka di cii la. Ve yem. Ki dum iyol ga cii, ka m vo. Ka ken ijir u problem. Ago, ken je je ka ku tu fa tu er kwagh, ka m vo. Ye lu mo suan, suan, suan. Ma mo ma ye ga, se se u hana. Ma gwa a tuma. E fuku ye na a ku ye. Me kwagh na mu kan. U ke mo ngwa di ha ma kwagh se kam ken mbolo ti ti. Ndu e. We yô, u fa myer, mbaagam myer mker ga, man se kpa a je, ka u tema di kputuur er iwua kwagh nahan. Kwagh môm u ne lu mperen ve ga, ka tema di kputuur nahan, er ka iwua ko. Ve ki we kpa sha ga bo, kputuur a kpa kor we, ve kpa tema di. Nahan a lu. Bee, kwagh môm u ne lu u er sha won, u tsan a mo ka nyom atar je ne. Yange mia kpa ngô ne ngô wam ga. Nahan mo iyol ya shi due ishima. Due ishima shi ya ma fa ma lu ko. Dooter da to, ku ku ko na ma ma ka ga ka. Ka kwase na ya ma lu ne kwa na do. Ma ya ne fa ga. A tu hi ko na to te nu mo. Ma shi ko mo ne de shi na ga. Na ka nyi u ma shi lu. Ya ma fa ke ya kwase ni na ga to te te na ya ma ma lu. A ye pa ga. Na shi ko mo. Wa lu mo kin ja ya, wa lu mo kin wa. Eren a ngôôr nahan, eren a ngôôr nahan, er ka eren a gba tema di gbutum nahan sa. Hello, baby. Kimbe. Hey, boy. What's the problem? Talk to me. Can you? Can you, boy? Please talk to me. Talk to me. Mama, mama, mama. Ewu mama nga. Mommy, you are still a young girl. Ka u uma cina ni ma shi ka u da ni ma. Good, na wankwase la guda ban yô ha kai ma ka wankwase la chuku ka na or wankwase la pumbo. Ka ma. Ka u ne wan ye. Lu ga na pine kwagh. Pine ga na tsô vande ôron kwagh ne, iyange igen kwagh vande ôron. Na bu wo. Na shi pine ke po ya mo jini jina. Ha chu le be ya kana ba be be. Mba ôron kwagh, wa mene wa ga wa ishima na ga. Ka wo na be. Za ya wa fate o bare wa ga na kwagh wa ishima na ga. Ka wo na be. Wase ga, wase ga. Ki ne na mo na go. Ni na mo na go. Ni na mo ga fa. Ga ga. Ta sa be. No, no, no. Don't touch me. Look. Charlie, man, beg one more of you, pack your things and get out of the house. For 3 solid years, but you now just a single child cannot even see your child. Look, I want you to just pack your things and get out of my house. Ishima gbama wambo chocho, ishima gbama wambo chocho, ishima gbama wambo chocho. Teremo kanyi kwame, teremo dem kwabo, teremo omjiyam. Ishima gbama wambo chocho, ishima gbama wambo chocho, ishima gbama wambo chocho. Teremo wam se wam, diabolo kunzu se asima gbama fire. Msee mbachi, ishima gbama wambo chocho, ishima gbama wambo chocho, ishima Mama wambo, chocho, van wam ra, tere, van wam, se wam, tere, ishima gbama wambo, chocho, ishima gbama wambo, chocho, ishima gbama wambo, chocho. Ishima gbama wambo, chocho. Ishima gbama wambo, chocho. Ishima gbama wambo, chocho. Teremo kanyi kwame. Teremo dem kwabo. Teremo omjiyam. Ishima gbama wambo, chocho. Ishima gbama wambo, chocho. Uga za a church ngo ibishe ga. Yô mba ya kya dua sha won, sha won, sha won. Di nga. Anto nahan so bishi je. Nahan or hide hen ya, ma ne nda kwagh a kehem sha won. Mba kaa din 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 din. Nahan u lu yana ya ican hen. Hii ijir la jim jim. Yam ya ican, yam ya ican. Gba yô dem da bo kwagh yam ga. Za iyol wa ka kwagh yam ga. Za iyol wam. Ka we lu hen ya na, nahan m za Makurdi m da kaa Mdooter mer, a va. A va yem a we. Nahan m za sôn. Ngu mam da taram Dooter. Mo ngu a ishima. Wan tor kwase wam. Tsô a kasev mba hie kwagh u wen u shon ki tom a imôngo sha mi ki iyou ne, paro ga. Mba kpuun due kwagh ku won, er ka mi di hii bua na, ji, ji, kpa ki cii ga, kasev tseegh. Man er m da sôn ishima m ngu ôron kwagh ne je u been wan la ye, mo m ngu ôron ka ityôkyaa kpa bee ga, nahan mo m fa ga, yam a fe yô, yam a wa we hôô, we va sôn we. Kemen we, na ungwa, na wuese we ishima. Ma m soo kaan a we mer, me ker wan ior dedoo, m nôô nan vôso. Yam u yam ma m fe nan ma m wa we ha kwagh u i nge se nyen ne ga. Aci u wan la, ka dang wan, ka hingir na tsuwe, ka kwagh m soo ôron we. Baba m sugh kpishi. U nôngo. Anje i ter ken a nôngo yô, kape ku nan nôngo je nôngo. Mo u heen ga, u doo m ishima kpen kpen, wan tor kwase wam. Kpa u keren ôron ngu u ker u u va nan yô, her la yô, m lumun ga. Wan nomso la yô, wan wuo yô, yange m za iyol môm vea na ga, kpa lu wan ka mama na. Er mama ngu maren ga. Nahan u ôr je we kasev i hin ya ga. Nahan kasev kpa mban, ve lu shin mi, ve maren ônov. Mo ngu a za ga, m hide hen a, m kohol ngôn, ka la ga je kpa we u hin ya hen ga. Mo lu vea na, kpa kor keren u va nan mo yô, ngula la yô, m lumun ga. Tor kwagh wam, nahan kwagh môôr la, nahan u doon kwase ishima kpen kpen. Nahan ka u da hiden je, me nyôr ken ya kpaa. Kwase wam. Wa kpa. Daddy go. Usa kpa sugh mama. Lu doo, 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 doo. Ka kwagh lu je. Una nenge a mo, mo di kpa una fa er uma u nenge. Aôndo, mo na nan jighjigh hen ken tar. Mo man a kura akaa ôron. Mo. Ko mo ga. Ba unda wasa va hin ga. Zegetyô iyol ngi na, kwase ne ngu a or kpaa ga, wan ne tôô inyaregh, lu a ijihi, maa ngu wa ityô iyol gbeng, man iyol nahan ngu a mi na. Yam ngu ma akaa a Ter nan nôô, m hide m yem ken iyol cimi, ka ngô kema hemba ye. Shin ka wan pur usu u iyange i wuhen ker la, da dum a ma ka wan zegekwagh. Una vea due a inya. Wan dubu akunda a haa na, na mea fa je u kwagh. Nenge dan. I wa njôm sha mi kpa. Ande. A ga ke me da nyôr shin la nahan. Kwase wou ngu hen ya ne. A zenge wo da tuma mba nomso mba lu na baja. A zenge a ta ku so. Nahan nyôron Makurdi yô. Me da pason dia suru bo kwase na hide di hen ya ere. Abaji ka a lu. A lu a wondo, bise lu, a yem donga, gawa. Ku pe va kera na, a da fa cica cii bee. Ka akaa me da ôron shin Makurdi, jighilii je la. Aci u me da ôron akaa iyol gbing na, una kera hide, una yem shin mi kpaa ga. Mdooter kpa una va. Ku di nyian tsa, wan ne kpa una fa kwagh u a lu la. Da ôron akaa kwase na. Shi me da nyôron ya, ibyako la. A paa ha ikôngo, shi me ngohol ijir. Aci u ka mo ngô ma kpe, ka wan igbar nan kpe ga. Kpa a shi ma ijir stage, ku fa tôô. Lu me na uma wa. Lu me na uma wa.